الذي بذكره تطمئن القلوب. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، جماعة الجمعة، رحمني ورحمكم الله. Sukkuruki nakipammuji tamatappu mange ri dallekanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, atas sikontu nikmat, pappinyamang, kabajikang yang senantiasa nasareangki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sampai anne kesempatan mala'birika senantiasa jaki nasare kabajikang, ridho, rella, dan senantiasa napakasibukki lalang ri perkara kabajikang ia nirellaya Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jama'ah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri se're wattu le'baki nibattui Nabita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ri malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril mendatangi Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malaikat Jibril iamintu pangulunnai sikontu malaekaka, pemimpin. Tugas pokokna appabattu wahyu, berita, angngantara berita battu ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala mange ri inai-nai naeroki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah se'rena iamintu Nabita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tapi ia pemimpin sikontu malaikat. Hadis dari Sahal bin Sa'id radhiyallahu anhu, nakana, anna Jibril, bahwasanya Jibril جاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Se're wattu nabattui Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nampa nasare rua tallu kalima pappasang iareka nasehat. Nasehat mange ri Nabita. Nakana Jibril, "يا محمد، عش ما شئت، فإنك ميت. وأحبب من أحببت، فإنك مفارقه. واعمل ما شئت، فإنك مجزي به." Hadis diriwayatkan Imam At-Tabrani, Imam Hakim, dan dihasankan oleh Syekh Albani rahimahullahu ta'ala. Nakana malaikat Jibril, "Ya Muhammad, wahai Nabi Muhammad," ini nisare nasihat Nabita. "عش ما شئت." Hiduplah ما شئت, sesuai dengan kehendakmu. Attallasa' mako sangkamma batenu ero' attallasa'. Semau-mau kamu, silahkan. Karena nipawangi Nabita sallallahu alaihi wasallam. Hiduplah kamu sebagaimana yang kamu kehendaki di dunia ini. Jappai mi tallasa'nu sangkamma ia nukerokia, bebas, silahkan. فإنك ميت, mingka ka ikau mayyit, lamateko sallang. Anne petunjuk battu ri Malaikat Jibril. "Ish ma syi'ta," gaukangi apa ero' nugaukang ilalang tallasa'nu. Na sepintas anne, kammai kana kalimat parenta, silahkan, laksanakan. Sepintas kammai kalimat parenta, seolah-olah Malaikat Jibril nakana, "Oh Muhammad, attallasa' mako mange do, kamma nukerokia." Tetapi secara, tapi mamo secara linguistik, secara ilmu bahasa, teai anne kalimat parenta, ini adalah ancaman. "Muhammad, iya, silahkan. Katte umma'na anne Puang, silahkan. Tallasa' maki' mange, semau-mau kita, seero'-ero'na hawa nafsuta. Halal, haram, baji', kodi, ha'na taua, ha'ta, dan sebagainya, tena batasan, silahkan. Jalani semau-mau kamu, sesuai ero'na hawa nafsunu, tanpa ada aturan, tanpa ada agama, tanpa ada peraturan-peraturan ambatasi anne tallasatta, silahkan. Fa innaka mayyitun, akan tetapi urangi angkana lamate jako sallang." Anne Nabita anne nipasang, tetapi hakikatna anne pappasanga mae ri Nabita, pangngajaraka untu' ikatte anne umma'na. Iya. Tena nabattuangkana, tena angkana tanassengi anne Nabita, tena, baji' nassenna. Tetapi hikmana anne nipauangangi anne Nabita, naakkacinikang anne pangngajaraka, supaya kulle battu mae ri nikanaya umma'na, termasuk ikatte anne. Tena natolo Nabita, tena. Iya. Tapi matu-matunna supaya ikatte anne umma'na nipahangi. Iya. Anne pangngajaraka. Nisare nasihat Nabita. Dan ini untuk pappilajarang ikatte ri umma'na anne, tu pinawangi Nabia ri sumpadeng, kammanjo ero'na. Supaya ikatte lebih berhak untuk amminawang ri aturang-aturang agama. Nibatasi batangkalea dalam anjalani anne tallasatta. Nasaba' apa? Lamateki. Punna mateki, nia' pa'balasa' sinampekang. Pertanggungjawabang. Silahkan jalani tallasa'nu. Mingka kala tanggung jawab ko sinampe punna mate mako. Battu angkana punna nibali' caritaya, "Oh Muhammad, teako tallasi anjalani tallasa'nu ero'-ero'nu, teako. Nia' ero'na Allata'ala. Punna narapi' wattu kabajikang kammanne gaukangi, teako laloangi. Punna aturang kana kammanne gaukangi, teako laloangi." Supaya sallang punna mateko, baji'mi balasa'na mange ri kau. Ya, ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian nakana Nabita, nakana Malaikat Jibril, "Wa ahbib man ahbabta," siagang silahkan ngaimi, cintai inai-nai ero' nungai ri anne linoa. Silahkan ngai, cintai inai-nai apa-apa ero' nungai ri anne linoa, silahkan. Fa innaka mufariquhu, mingka urangi angkana ikau pasti lasisa'la'ko anjo nungaia ri sumpaeng. Ningai bija pammanakanta, bainenta, anatta, cucunta, dan seterusna ningai. Silahkan. Tapi pasti terpisaki sinampekang. Ningai jabatan, barang-barang, dan sebagainya. Ningai posisi-posisi yang tinggi, gaji yang tinggi, barang-barang yang banyak, pakkalumanynyangang, silahkan ngai. Tetapi anne pappasanna anne ri pappilajaranga, ngai dengan bentuk pangngai yang tidak menyebabkan kita lalai atau takkaluppa mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Injo ero'na. Ningai jabatanga, silahkan. Akan tetapi jangan sampai gara-gara pangngainta mange ri se're jabatan menyebabkan takkaluppaki mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menyebabkan untuk anggappa injo se're jabatan appanggaukangki perkara-perkara yang termasuk larangan-larangan yang diharamkan oleh Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal, "Fa innaka mufariquhu," padahal sinampekang lasisa'la' jaki anne jabatanga. Iya. Silakan ngai bija pammanakanta, anatta, istrita, dengan kecintaan yang didasari oleh pangngai nasaba' Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngai, jamaah rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, silahkan ngai. Tetapi urangi, lasisa'la'ki sinampekang. Dan yang kekal, yang bajika pangngaia mange ri posisi-posisi jabatan, pabarang-barangan, pangngai bajika posisina mange ri bija pammanakanta adalah pangngai yang betul-betul didasari karena pangngai mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tidak menyibukkan kita dari angngai Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini nakerokinna. Nasaba', sinampe' berpisahki, sisa'laki anjo ningaia ri linoa. Mingka pangngai yang abadi selama-lamana, pangngai mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamma biasa kupau, yang pertama yang harus ningai ilalang tallasatta adalah pangngai mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahabbatullah. Inne ringking se'renne pangngaia. Ringking ruana pangngai mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nampa ringking talluna, mungkin pangngai mae ri tau toata, bija pamanakanta, dan seterusna, dan seterusna, paranta rupa tau. Tapi ningai tau toata, ningai anatta, ningai bijanta, ningai jabatanga, ningai Nabi Muhammad, nasaba' pangngai mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dasarna mae ngaseng ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakana Nabbita, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Tenapa nasempurna tappa' yareka imannu sebelum inakke, nakana Nabbita, lebih nungaiangang dibanding anjo tau toanu ri sumpae, lebih nungaiangang dibanding ana' cucunnu ri sumpae, wan nasi ajma'in, lebih nungaiangang siagang parannu rupa tau. Punna nia' panggaukanna yareka tallasa'na, ana' cucunta, tau toata dan sebagainya yang bertentangan siagang petunjukna Nabbia, pinawangi Nabbia, bokoi panggaukanna anjo paranta rupa tau yareka ana' cucu dan sebagainya yang melanggar. Nasaba' apa? Nasaba' pangngai ri Nabbia. Tentunya dengan pengajaran-pengajaran mange ri anjo ri sumpae yang melanggarka. Tena kana nibokoi sama sekali, tapi sare pappilajarang. Ini dasar jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa semua yang kita cintai pasti akan terpisah, pasti sisa'laki. Dan yang diinginkan adalah pangngai mange ri Allah Ta'ala, mae ri Nabi Muhammad, pangngai mae ri amal-amal kabajikanga yang dasarnya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, ianne sirurungangki mange ri alam kuburka siagang ri allo ahera' tasalla. Kemudian terakhir, nakana malaikat Jibril, pappasanna mae ri Nabbita, "Wa'mal ma syi'ta, wa'mal," siagang appare' mako amala'. Iya, amal. Appanggaukangko amala'-amala', ma syi'ta, iya nukerokia. Fa innaka mujziyun bih. Iya. Nasaba' ikau sinampekang anne lanibalasakko. Nisareko jaza, pa'balasa' ri anjo amala'-amala' nupanggaukanga ri sumpaeng. Jadi silahkan. Cuma jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilalang ri pappilajaranga, ilalang tallasatta anne ruaji nikanaya amala'. Nia' nikana amal soleh, nia' nikana amal toleh, amal salah. Punna amala' baji', amal saleh. Yang kedua, amala' salah yang bertentangan ri petunjuk-petunjuk agamaya, yang melanggar ri petunjuk-petunjuk agamaya atau termasuk peraturan-peraturan hukum negarata, pamarentata. Iya. Punna pamarentaya nakana makeki heleng, punna berkendaraanki, berjalan di sebelah kiri, makeki heleng. Hukum negara arenna. Untuk keamanan, untuk kebajikanta, sesuai dengan tuntunan agama. Untuk keselamatanta tonji, tidak membahayakan diri maupun orang lain. Iya. "Wala taqtulu anfusakum," nakana Allah Ta'ala, "Teako buno-bunoi kalennu. Teako binasakangi kalennu." Nah, ini benar. Digaukang. Kapang melanggarki, salaki, panggaukang salah, amal yang salah. Iya. Fa innaka majaziyun bih, sinampe' nisareki pa'balasa', mungkin ri polisia naleki natilang. Nasita motorotta, gappa massing susah. Apa saba'na? Anu sala ri sumpaeng nupanggaukang. La'bi panne ri agamaya. Anu sala nibalasaki. Ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sebagai kesimpulan, maiki naki berusaha kamma ri pappasang, apa, nasihat terakhirna malaikat Jibril mae ri Nabbita, "Wa'mal ma syi'ta," berbuat amallah sesuai dengan kemauanmu, kehendakmu. Yang dikehendaki di sini adalah amala'-amala' baji'. Nasaba' ianne akkulle angngerangki mange ri kabajikanga ri alam kuburutta siagang ri allo ahera'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Tena balasanna amala' bajika kecuali anu baji' tonji assele'na. Ri Surah Rahman ayat 60. Kammanjo jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan matu-matunna hatubaya, siagang tena nia' salah paham ilalang memahami anne hatubaya. Lebih dan kurangna mohon dimaafkan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Aqulu qauli hadza wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.